Kabala ko bilbili firinna ba mane wumbe tu ko ke ya ma hana mara fitiri ni fege sufi. Hakiki bar ge tu da fira fira tina mun su mane. Allah subhanahu wa ta'ala kabala ko firi mun na ba ma hansa kan yan tirinna. Asinge fini na na ariana na de bin na bi mane. Musu de bin na lambe be. Su ba fanyi be ala bi abi ma su ariana. Afriya ne fini na kan ay hanna mane ne bin bala. Alo ko mu yona kati mu yona kata mu yona su hanna mata. Sumori tankuy. Aman je aman fa shaitan fan kulumba shaitan na ha mu gay bonya da tema. Sila fi fa de buru ni shaitan na mu bonya da tema. E ma fa nya hira. Nga kiri tu matila fanyi. Ma ko mena question sa de nga kiri ni bu ma ya ko su mo sa fini bu ma. Na an fi question na ustaz ne gay tem e bolu fi ma itani ne gay haramu rabama. E na prepare sumori yara. Bi mana e haramu raba hana mari bil kanda. Ne gine jam alo jackpot nan be ya ko su ma ko. Haya milliard na ba, ha 2 milliards na ba, amma kirin bagi a jackpot na nan sa, ko ka wo gura. Ina nan sa, amma gai na han na gaya na nan soma. Ina han na bil kanda, hana mare ya mi ko madu. Hana mare mi ko ne ibi mi ko madu itan na afri tungu, iman na bil tungu afri ni hadi ba bal resun wala. Ne tanga kitina di. Est-ce que ni par yana tura bi ni bena yana ma balang. Est-ce que ni tanga kitina di. Resun wala. Tafadal mashkura ya ustad al-Fadil. Haray en nani ko musiɓɓe men ɓe maaki kon. Haray tigi tigi on taho daw julɗo. Ko ko adduɗen hadiis on nanen kon, haray tigi tigi on honno, yo en anndu taw wonndema haray kala ñaamuɗo ko harmi, yo anndu ko jahannama o abbi. Si o faami ɗum, o ñaamataa ko harmi. Jooni to, ɓay to no woɗɗani woɓɓe, artiren ka aduna ga. Ustaz, si goɗɗo wallinaama, nanaama ɗo 15 milliards, wiyaama ko kanko jeyi ɗi. Kono o naatay ka fuuru bireedi o waɗa 5 minutes o arane ɗi. O wi'a mi faalaa kadi few. O wi'a o faalaa kadi few. 5 minutes. O wakkilataa ko few. Few. Fii honɗum? Puisque mo anndi o sumay. Ko jooni non, ko honno goɗɗo janforta ɗo jatta ma ñaama ko harmi, ma ñammina ko harmi? Fii suumayee no ari. No waawi wasa yehi ka wurgo. A wi'i ɓay haray onno ko, onno ndiyan adeteɗan hibbeteɗan ɗan non ko ndiyan. Ɗa kadi ɗan saƴƴoto ka ndiyan. Sa wi'i jooni a tertoto ɗan ndiyan ɗa gollitira ɗan ɗa. Haray a laaɓi si yaltuɗa. Haray a laaɓaali. Suumayee ko ari taw. Ko ittugol may kon ko harmi. Haray ɗoo, hiɗen toroo sugu ɓen musiɓɓe, yo ɓe anndu wonndema ko ɗaɓɓaa ka suumayee ko kulol Alla. Ko ko wi'aɗaa, wata ɗum trompe yimɓe ɓey. Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanaa sugu ɗin bakkaatuuji dey. Wanaa ɗin dey. On faami ka? Ghufira ma min zambi. Wanaa ɗin dey. Si hiɗa jattude goɗɗo ɗa ñaamude ko harmi, sa faala tuubude ɗum, a jonnitoray mo. A joɗɗinaama ɗo e biro. Siiñugol kaydi o ndi siñata ko yo on tigi yoɓu. Si siiñaa ko joɗɗin ma ɗon ko siiñugol ndin kaydi, ko ɗum gouvernement on yoɓirma. Gouvernement on ko e mbuuɗi on woni e ƴettude, yoɓa ma goy. Est-ce que on faami? Jooni non, si a wonii ko a gujjoowo ɗon, ko a janfotooɗo ɗon, si a ñaamii sugu ɗum non, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, wonaa ɗum de, wota goɗɗo trompe e ɗum dey. Ɓayro on anndi, ko hanno ka fewndiɗen ɗo yimɓe men ɓen, hiɓe mari trompage, kamɓe tigi ɓe trompike. On faami ka? O yi'ay goɗɗo no fena haa gasa. O wi'a, "Astagfirullah." Himo sikkude o "Astagfirullah" ko o wowli, ɗum ɗon efface ko o wi'i ko. O trompike. Est-ce que on faami? "Astagfirullah," on a yeeti Alla, Alla accana. O wi'aali wa ciigoy. Est-ce que en faami? Jama on, yo ɓe watta yila, yo ɓe terto ñaamugol ko harmi, yo ɓe terto gollirgol ko harmi, yo ɓe accu janfagol e jattugol e wujjugol e anngal nunɗal. Goɗɗo yo nunɗu wowla goonga hatta o heɓa. Ko ko Ustaz maaki ɗo ko, Alla no fawtani ma dépense ma o yo. Kono himo fawma dewe ɗen. Kono sa ñaamaali ko laaɓi, ko honno waɗirta ko laaɓi? Haray zuugol ɗo honno ko zuwetee on tigi naata yiite jahannam? Ko ɓay ka naata aduna ga heɓa. Si ko gaanu, haray no o watta few. Few, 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 few. Ɗum wattana yilay ɗum. Haray jama on yo eto ɓe hula Allah. Yo ɓe wattan yila. Hey, wata goɗɗo maako haa o ɗaɓɓira jawdi no harmiri. To goɗɗo maako haa fena, haa janfo, haa wujja, haa jatta. Ɓee ɓe jattuɗaa fof a jonnitay ɓe goy. Ko si a jonnitay ɓe ɗo, e si tawii a jonnitoyte hara ɗa junnitii. Kono a jonnitay ɓe koy. Ɗum ko wattangol ila. Haray naamu sal, mi jonnaa ma ko, inchallah. Alhamdulillah. Naam. Shukran laka ya shaykhana. Ah, inchallah. Andi an bara karamɔgɔkɛ la kumakan lamɛn, a kana ladilikan sɛbɛ mun di an ma k'a fɔ ko an ye an na bato la saniya. Ala ko le, Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, ko inna Allaha tayyib, la yaqbal illa tayyiban. C'est ça. Ala ye masa senuman de di, a tɛ foyi la mina jɔn na f'a ye kɛ fɛn senuman de di. Few, few, few. Bon, an fɛ ka mun de fɔ? Mɔɔ le kana sɔn ka ji tu ye, ka dumuni tu ye, i ban k'i suna tɛ haramu ye. Haramu o, i kana haramu baara ko i ye harijɛ ɲini o kɔnɔ. C'est ça. I kana pe mu basi ko i ye harijɛ ɲini o kɔnɔ. C'est ça. Tolon si t'i ye n'a ka sɔrɔ ko Ala ma sɔn a ma, e le kana o kɛ balo ɲini fɛn. Few, few, few. N'i ka o kɛ, i tɛ bato sisi kɛla o kɔnɔ ko i bato o di Ala ma. Few. Ko Ala y'a bolo si o kɔrɔ. Few, few, few. Mun na? Ala ka fɛn mun na haramuya, Ala tɛ sira o ko tu la i la ko la dɛ. Ala ko fɛn ma ko haramu le, ko mɔgɔ kana ma don a la, ni le k'a kɛ k'a y'a bolo si o kɔrɔ i la ko la, o masa tɛ Ala di. C'est ça. Bon, baara wala an ka baara kuma daminɛ ko baara la siyaya t'a la dɛ, baara la halasa le ko. C'est ça, c'est ça. Ka baara kɛ k'a la saniya. C'est ça. Inna Allaha tayyib, la yaqbal illa tayyiban. Ala ye masa senuman de di dɛ, Ala tɛ foyi la mina jɔn fana f'a ye kɛ fɛn senuman de di. C'est ça. Bon, Ala kira kan min fɔ sallallahu alaihi wasallam, a nana exemple dɔ di san si kuma ɲa ye. Naam. A ka mɔɔ la ko fɔ yutilu safara. Naam. Ash'atha. Naam. Aghbara. Oui. Yamuddu yadahu ila sama. Naam. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Naam. Anna yustajabu lahu. Naam. Wa mat'amuhu haramun. Wa mashrabuhu haramun. Wa malbasuhu haramun. Wa ghudhiya bil haram. Allahu akbar. Allahu akbar. Ala ma ko tora duwawu la. Sinon, voyage simple. Naam. Duwawu jaabi sababu dɔ le voyage. Oui. Naam. Voyage simple. C'est ça. Duwawu jaabi dɔ le. Tɔɔrɔya yi la o kan, han, ɲagba yi la o kan. Duwawu jaabi sababu bara kɛ i bolo ha saba, ha naani. Mais mun de k'a kɛ Ala k'a b'a bɛɛ ma? Parce que i fɛn min dɛmɛ k'a ma senu. Allahu akbar. Ibrahim, ça, c'est pas bon. I fɛn min dɛmɛ k'a ma senu. Fewu, fewu, fewu. Bon, tele 29 ou bien tele 30 in kana an masilan han ye balo fɛn na Ala ka mun na haramuya an ma. Fewu, fewu. An kana o kɛ. Fewu. I b'a kɛ sunna, i la sun ye seniya, i kana domori, i kana i yɛrɛ la balo haramu la. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ala kira la hadisa dɔ, sallallahu alaihi wasallam, a ko fari si, subu si ya balo la haramu la, fannaru awla bihi. Wallahi. A ko subu kɔni bɛ nin t'ale kɔnɔ. N b'a la i kasɔrɔ ma. A nana exemple dɔ fana di, ko ni mɔgɔ ka 15 milliards la sisan, ko i t'ale 15 milliards mɛn di, mais condition kelen, 15 milliards in n'a dir'i ma tɔn, i ka kan ka wa 5 minutes kɛ furu kɔnɔ. Furu bere, furu, furu. Bere de jala yɔrɔ min, buru jala yɔrɔ min. Ah, i bɔ. Ko i ka kan ka 15 minutes kɛ, 5 minutes kɛ. N'i ka 5 minutes o kɛ, n'i bɔra, 15 milliards in, ko i t'ale. Allahu akbar. Hakilima joli si sɔnna o ma? Bon, o de k'a kɛ Ala ɲama taa ma janfara mɔɔlu ɲakɔrɔ. Musa nana exemple frappe mun ka sulu, an y'o ma filɛ ɲɔgɔn na ba, ko i wa 5 minutes kɛ furu kɔnɔ, buru i jala furu min kɔnɔ, n'i bɔra tun, 15 milliards i t'ale. Allahu akbar. Mɔgɔ misali de fana, n'i ka 15 milliards fana détourner ou bien i k'a ta sila kan Ala ma sɔn sila min ma, i wara o fana, i wara o fana tan kelen jahanama kɔnɔ. Allahu akbar. C'est ça. Ala dun ko Kuranɛ kɔnɔ, yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. A ye kumakan mun bɛɛ fɔra nin, a ye mɔgɔ sama ye k'a fɔ k'a waati ka jan. Ala ko k'a ye hadamaden de k'a fɔ ko Ala kama ka jan an na. Wa narahu qariban. Ala kɔni fɛ a suruman dɛ. A ye kumakan minnu fɔla nin, an ye baara kumakan minnu la, an ye Ala la sariya bonya, an ye Ala la karo bonya, an ye bato fana kɛ k'a la saniya, k'an ma sigi haramu la fewu. Fewu. Haramu kumakan, an y'a to ye. Haramu baara, an y'a to ye. Haramu dumuni, an y'a to ye. An y'an yɛrɛ to Ala kɔ. E, adamaden ka kan ka kawandi dɛ. Fewu, fewu sa. Waati tambira san kɔni, i b'a kɛ saya kuma mɛn la siɲɛ kelen ou bien siɲɛ fila. Wallahi. Mais bi semaine kelen, i da mɛ mɔgɔ 10 bara sa quartier kelen kɔnɔ. Wallahi. I la Facebook kɔnɔ, i ti don ye. I ti don yen, i ma bɔ. Deux pages ou bien trois pages, i ma replier. I ma replier. C'est ça. O bɛɛ ka kan ka hakili di hadamaden ma. C'est ça. Ko i ye haramu sila mun kan, ko i ye ko segin. C'est ça. Dɔw wali ɲa min kan di fana, waati tɛ dɛ. I mi wala waati lo. I la fana londo, i la rip di bɔ. I la rip di bɔ. C'est ça. O kɛra bi de ba, a si kɛra bi, a si kɛra sini, a si kɛra sini kɛnɛ. C'est ça. Mais o y'a sɔrɔ i ni Ala tera bara bɛɛ. N'o kɛra, i la Ala kan voyage bara diya. N'o ma kɛ, i la Ala kan voyage ma diya dɛ. N ba Ala y'an kisi o ma. Inchallah. N ba sunkɔrɔba in kɔrɔba de di, an y'i profiter ka kɛlɛ ban an ni Ala cɛ. C'est ça. K'an da madun Ala la, ka Ala diyaɲɛ kulu kɛ, k'an ma se haramu la. Mɔgɔ si ka n'i dusu lele haramu ma, i y'a kɛ. Ni Ala ye setan minɛ Ala karo min kɔnɔ, kun mun na? Sa mɔɔlu si di i yɛrɛ tu Ala bolo. Mais Ala la kumakan saba le dɛ. Usa yala no mako setan bara mina. Wa misiri la bi ou bien sini. Allahu akbar. I la misiri bara fa. Fa, mɔ si ama barna. Wallahi. Parce que setan bara mina. Setan bara mina. I wo to masala lo ma. Misiri bara fa. Allahu akbar. Mais setan bara mina, a ba bina fala. Nara ka fuluntum. I do fana to masala. I do fana. Misiri la bolo ɲa. Misiri la bolo. Wa Ala ye kisi wo ma. Ala ye an bila jama tema, jama min ye Ala ko waati bee. إن شاء الله. لذلك العلماء يقولون: كونوا ربانيين ولا تكونوا رمضانيين. Ala ye ke Ala ko fola le di, Ala ye to Ala ko kadawu, Ala kana bila Ala ko sungaru tun fana de. Sungari mo entraîner la le. Ouais. Sayi tu san be di tu la soro. I bara charge soro. I bara charger limaniya la. Ala y'a sanya la. San to be se da soro i sila batu kela librement. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baro da kelen matila. شكرا. Matila fanye. Umar Ustaz Finye bin Gurame, El Hajj Idris Sissoko, anun El Hajj Mohamed Judde Jallo. Nga kelen matila fanye. A gbe tan fa wolo sono mo hati bara wa kilo fe dun duro ti mo ke so na sa de buma. Una kulle gine ko ke matu ke ya ma jiri bara ko ki fa ira. Umburu tagi. Lantareya mu na na tu. Lantareya mu na mo fami ku. Lantareya mu na mo awadde ku. Lantareya mu na mo le na hunde mo de biri. Lantareya mu na dede. Ma président de la République a bara tungo aw mari consultation nationale. Wonta lonni de hal ko rutili ma. Aw ma lonni de min gine imam Muhammad Salu Kamara, ana min nettiri ma wuro. Anun Vincent Kulibali ni tambiri na, na ko ke ya ma. Ma la ni la al kuno hum da fasudi wo mbul ki, la ni kino bere sune. Aha, mi ne ga tanna, mi ne ga tambulan, lantareya na mi ne ga tagi. Isu wal be li bi. Hani dari e me tere bi ana ma. Mi ne fanna na hani dari mi hasu wal do ni firi. Mi ne na hani wonna den daga isu wal bara ge sune, hasu wal do ni na mama fi. Woni tanga fi sama ke ya mo dum ma. Inshallah. Musu ya dine, mi se fala ni ga fi. إن شاء الله. Anu di lantareya na hamuna mo. إن شاء الله، إن شاء الله. Wono ma karim ni kaya mo dum na. إن شاء الله. السلام عليكم. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh, vraiment, haray mi weltani ko moƴƴa, min jarni on fota. Naam. Haray ko maakuɗon kon no laaɓa. Naam. Angal nunɗal si alaa hakkunde yimɓe ɓen, haray ɓe tampi. Naam, naam. Tampi, ko ɗum tampini en. Naam. Angal nunɗal waawataa wonde hara marsaali. Naam. Ndaaree hannde, waɗen misal. Naam. Sociétéji Lagine ɗin, naam, alaa ko woni e gollirde Orange wa Areeba e Cellcom. Naam. Ka, naam, est-ce que na nunɗal woni hakkunde men e ɓen? Wallahi, ko non. Duuɓi jeeɗuɗen gollidude. Naam. Ko ɓay ko nunɗal. Si a jonnii ɓe 5000, ko 4000 ɓe addata. Ko 5000 ɓe windata. A utilisay 1000 francs ɓe nana lutti 4000. Utilisaa 2000 ɓe nana lutti 3000. Kono yaata haa lanna, si lanni ɓe na lanni. Yo ma ɲawle, a yoɓitay goy. A ɲawle ka kadi ɓe ƴettay ɗum ka. Hein? Ko nunɗal tu waawataa marsude. Defte winndaaɗe ɗen fow ko fii yo nunɗal tabitu. Annabaaɓe arɓe ɓen fow ko fii yo nunɗal tabitu. Faamen non kala sariya ko waɗanaɗen ko fii men, ko fii kadi yo moƴƴan en. Si nunɗal alaa ko problème, si nunɗal alaa ko ella, si nunɗal alaa ko sonjindirgol. Haray jamaa on yo watta yila ɓe nunɗa. Si neɗɗo on nunɗaa, ko o rewata Alla kon kadi haray marsaali. Haray marsaali. Ɓayru mo nunɗaa o tooɲay. Mo nunɗaa o janfoto. Mo nunɗaa o jattay. Hannde ndaaree ko sonji en. Angal nunɗal no sonjiri en non e leydi Lagine. Ko ɗum tampini en kon. Haray no hannde kapital men ngal ko Kindi yaati. Wallahi. Haray no hannde ko Kindi, haray no leydi Lagine no fanɗi ko daanaaka. Ko honɗum waɗi ɗum? Ndaaree hannde patronɓe ɓen no mari jawle moƴƴa. Hiɓe faalaa kadi gollideteeɓe. Kono ko honto ɓen? Honto ɓen woni? Hein? No woodi jooɗiiɓe ɗoo. Hiɓe tampi, hiɓe sonji. Ko ɓe faalaa o ko patron gollideteeɗo. Wallahi, wallahi. Ko honno ɓe waawata gollidirde e patronɓe ɓen? Hannde a ƴettee ɗo golloowo, si mo mari numéro en gaɲo ko an. Ko an o wujjata, ko an o jattata, ko an o janfoto. Janfa kan taw fuɗɗo honto? Hakkunde ma patron on taw e golloowo mo saasi. Ƴettaa ɗo goɗɗo golle, himo mari ɓeynguure, yoɓaa on 1 500 000 par mois. A tooɲii o, a lorri o, a janfike o. Eh? 1 500 000 par mois. Ɗum yonantaa mo ko ɓeynguure makko nden feƴƴinira, o feƴƴina. Si an patron on ɗa mari moyen, yoɓu o 3 millions par mois. O utilisa 2 millions. O wallina 100 millions. Naam. O wallina 1 million. Naam. Haray a wallii mo. Haray a wallii mo. Yeetoɗaa mo non kanko kadi. Naam. Wata o wujju ɗoo, wata o jattu ɗoo, wata o janfo ɗoo. Kanko kadi o ƴetta on garantie, o waɗataa ɗum. Naam. On faami? Naam. Ko ɗum ɗoo fow suumayee woni en ekkitude koy. Naam. Ko wi'uɗen kon naanen ko en branche batterie o. Naam. Jooni, naam, accugol ɲaamugol, naam, hiɗa weelaa. Naam. A artii ka suudu, naam, ɲiiri no woodi, naam, hiɗa weelaa. Naam. Ronkaa ɲaamude, naam, hiɗa ɗonɗaa, naam, ronkaa yarde. Naam. Fii hombo? Fii Allah. Fii Allah. Allah. Moodi, taa wujju kadi patron maa fii Allah. Allah. Anndi kay ko suumayee ekkitu maa ko. Wallahi. Wata janfo patron maa fii Allah. Allah. Taa wujju, naam, an e patron maa yewton fotton prix. Naam. Ko a wonɗo ka garage, naam, hiɗa gollande yimɓe ɓen otooje ɗen. Naam. Wata a wi'u a heɓay intérêt ka prix pièce. Allah. Hein? Ko yeeyetee 100 000, wi'u ko 100 000. Ko yeeyetee 50 000, wi'u ko 50 000. Mi gollanay o yoɓee lan 50 000. Lanni. Hein? A gollanii oo ɗoo moƴƴi, o addante 1000 clients. Si a gollanii mo bonii, a bonike e makko, o perdinte 2000 clients. Hein? Ko ɗum tampini en hannde, Oustaz. Hein? Jamaa on si nunɗaali, tampere iwataa. Haray mi jonnita Oustaz e makko. Naam. نعم، أستاذ، أستاذ ministre، تفضل مشكورا. نعم. الحمد لله، شيخنا، شكرا لكم، جزاك الله خير. Naam. An bara karamɔgɔkɛ kan mɛn k'a fɔ ko sunkaruba min kana sɔrɔ k'a fɔ ko kɛlɛ an ni ɲɔɔn tɛ. Naam. Lulu kɔnɔ, naam, siɲɔya kɔnɔ, naam, an na jamana kɔnɔ. Naam. An kɔni k'a lɔn ko kɛlɛ fa bara fanga sɔrɔ fan siyama. Ouais. Mais an yɛrɛ fana le Ala ye kɛlɛ yiru ban an ni ɲɔɔn tɛ. آمين، آمين. Alla kira sallallahu alaihi wasallam ko ni sunkaro nara, ko sunkaro ni mɔɔ bɛɛ la junubu kafari. Ouais. Fo mɔɔ dando. Mɔɔ min y'a wa fila sɔsɔ la. Ko junubu tɛ kafari la de. C'est ça. Silama fila mun fana da kuru ɲɔɔn na, ali tɛ ɲɔɔn fu la. C'est ça. Ali junubu tɛ kafari la de. Hal'al ka sun bɛ, hal'al ka san bɛɛ sun, Ala ma ko t'ala sun na. Ouais. Parce que Ala ma ko mun na, naam, silama le kɛ kelen di. C'est ça. Ala ma ko mun na, naam, bɛɛ ye tun an ni ɲɔɔn tɛ. Naam. Kira kira la ko wala, naam, kitabu naanin ko wala. Naam. Ko silama le ye bɛn. Naam. An ni kɛ kelen di, naam, an ni kɛlɛ ban an ni ɲɔɔn tɛ. Naam. Mais mun de la ni kɛlɛ di? Naam. Tun telinbaliya. C'est ça. Telimbaliya. C'est ça. Ani tuɲa minabaliya. C'est ça, c'est ça. Parce que lon a le ko alhaq, alhaq la yata'addad. Lidhalika alma'rakatu bayna haqqayni la takunu. Ay i kele ye tuɲa fila ni ɲonte, a ko ti sila kela. Munna? Parce que alhaq la yata'addad. Tuɲa ye kilinde di. Wal ma'rakatu bayna haqqin wa batil la tatul. Tu kele ba dun wuya ni tuɲa ni ɲonte, a ka wati ti janyala. Munna? Li anna Allah ma'al haqq. Parce que Ala tuɲa ti le fe. Wal ma'rakatu bayna batilayn ma tantahi. Nin kele kuni damina, wuya ye do bulu, wuya ye do bulu, o kele ti banna de. A ti banna. Parce que mu yi le bulu, Ala to fe. Mu yi ɲon fana bulu, Ala to fe. Mbo, an be ya ɲere kulu Ala ye. Kele mu ye, an yi ban. I ni mo min ti kuma la ɲon na, ali ɲon fu Ala la kula. C'est ça. I tilin ni bara le kan, i tilin Ala ye. Ko komi Ustaz ka fo ɲa min kan, i di bo bara de a sen kan i la bun na, i da soro suma yi, ji yi, dumunifen be su yi bulu la bun kono. Mais di yere min ya dumu ma, i yo lawula mun de ma? I la wula Ala ko le ma subhanahu wa ta'ala. C'est ça. Bon, i ki halala o tuye ɲa min kan Ala ye, mba i kele fana tuye te Ala ye. C'est ça. I diɲe kele ɲɔgɔn fana ma Ala ye. C'est ça. I diɲe janfa fana ma Ala ye. C'est ça. I kan i baara ke, i ki baara ke ɲɔgɔn janfa. Nin pa, i baara patron de fana bulu, patron fana sila Ala ɲa kan i tɔɲɔ. A i sara di mun di wasa. C'est ça. Nin sara o ki wasa, i fana i dan sara o ma. I kana patron janfa. I kana patron détourner. C'est ça. I kana patron juya. Patron ni sara sara la, sara mun di sutura. Mais milliard yi le bulu, mo yi bara de bulu, ile kan ko sara 1 million. I di wa wodi tiɲa yɔrɔ bɛɛ. I wa wodi tiɲa, i wa 100 millions di yan do, i 50 millions di yan do. Mo min bara de ki la nafolo la kanta, i 1 million tala ka do. Hali i la zakka i t'a d'a ma. Hali i la zakka i t'a d'a ma. I 1 million tala ka do, ka sara le. A ile ko le ko i suɲa ba, ko le ka kan i suɲa. Ile le ko pousser ka i suɲali ke. Na ki détourner, i no le wo di. Parce que i ma sara. Mbo, an yi silan Ala ɲa. An kan na halala lu tuye ɲa min kan Ala ɲa sira ɲema, mbo an yi haramu fana tuye ten. C'est ça. An kana ɲɔn tɔɲɔ. An kana ɲɔn na guya ɲi. Kele mu ya ni ɲɔn te, an yi kele ni lu ban. C'est ça. Sungaro na le kan yi kele ban. Sungaro na le kan yi sewa ɲɔn na. C'est ça. Sungaro na le kan yi ɲaga ɲaga ɲɔn na. C'est ça. Ay problème te lu kono, kan yi o problème lu ban. An yi an bulu di ɲɔn ma sa, Ala di yafa an be ma. An batala tara subhanahu wa ta'ala sungaro ba min kono, Ala ma an be junubu kafari la. Amin. Sungaro na min an be la, a mo kela. Amin. Mais à condition de, fo an yi son Ala ma. C'est ça. Ala ka min fo, fo an yi son o ma. C'est ça. Nan man son o ma, non, an ɲi mun kan fana duna. C'est ça, c'est ça. Mbo, Ala mun sonna Ala taw ma. Amin. Nan nara a ye, an di kuma la tami karamo ke ma. Inshallah, inshallah. Rabbil alamin. Wala mun ka kirinni, wala mun ka kirinni, kirinni hurame. Muhammad Jude Jallo, anu Ustaz Idris Sukura. Akina keyama, abin falu mbe 7 minutes nan falu bi. Inshallah. Mbe émission keyama. Inshallah. Nga kiri tuma tila fanye, wundu mo Ustaz kirinni ni kenabe. Ustaz, ko i musulmi kana to keyama. Una ko la be mu no mo su sungori bi. Musulmi kana a programme mu tunga e kambe gi sungori bi. Fani ra ba, sir ra ba, fi ra ba. Ka Quran ra ba, fi ra ba. Quran haram fi na ra ba. Ka sir ra ba, fi na. Una kulu. Lon na gbigbi wayan gi sungori ka fi ma. Mi kale ha wali na hanna ba sungori. Aha, musulmi kana a programme mu tunga e kambe. Hatira sa fi mi sungori ra. Musulmi kana a su programme ku keyama. E ga sungori bi keyama. Ok. Ay fura huda 2 minutes, 2 minutes. Inshallah, inshallah. Naam. Non, comme no ɓayara e résumé woni ɗo, en alaa juutinde. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ko wacciri ɓe ko innaka la ala khuluqin azim. An kadi eto kala ka wonɗaa, hara ɓe gollidataa ɓen, ɓe wi'ete innaka la ala khuluqin azim. On faami ka? Haray marsi. Hee, suumaye ko ariri ko fii yo heɓu jikku moƴƴo. Si tawii jikku goɗɗo moƴƴaali, diina makko kan bonii, fii makko on bonii, ka o yahata ton ko jahannama. Yo Allah dandu en. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ko ɗum woni essentiel o. Ko ɗum woni résumé o. Résumé o ko honɗum? Ko yo en eto, wakkiloɗen, hara en waaway wonde jikku moƴƴo, hara ɓeyngu ma no waaw ma wi'ude, "Hee, no moodi an jikku mo no moƴƴi." An kadi ɗa waawi wi'ude, "Innaka la ala khuluqin azim." Ka on tigi woni o ka woni. Si ɗum heɓike, haray marsi. Si ɗum heɓaaki marsaali koy. Si ɗum heɓaaki, haray marsaali. Haray hewti ka wonɗen e waynondirde, haray mi jonnita ustaajo makko on. Haray naam. Alhamdulillah, comme o sawi ka fo ɲaamen kan na, keɲaale o ɗi, mo ka kan ka baraaji mande ke sunkaru men kono. E lona ko al ibadat. Ona ni le kelam Imaamu le di, i fana yitili la jamaa di ɲɔgɔn tɛ, i fana batu dɔ le wuli. Bon, sunkaro le, mɔgɔ kan ka programme duman de kɛ, ɲumaya mun si ba kɛ ye, ni le kɛra patron de di, i na misikina la. C'est ça. N'a la polisi kele. Bon, ni le fana kɛra misikina le di, i di si kurana karana. I fa ye kurana programme sunkaro min kɔnɔ, ɲa fɛ ka karansi ɲa fila, ɲa fɛ ka karansi ɲa saba. Ah, n'a la fana si kɛ ye. Ala ka ɲumaya mun si kɛ be, be ɲumaya o kɛ. Sunkaro min kɔnɔ. Sa, an di san profiter la ɲaamin kan sunkaro min kɔnɔ, bee di hɛra dɔ sɔrɔ. Julaya ye hinna misikinalu la, a ye prix lajigi, misikinalu kana tɔɔrɔ. Mais a ye a yira an la jamana min kɔnɔ, sunkaro ba ke dunna, nin prix tɛ 10 000 la, a di wa fo 25 000. Nan ko n ka ɲo kɛlɛ ko ka mansal le mɔnɛ bɔ, an ye junubu le sɔrɔ la. Mansal ni, n'a ka sɔrɔ ko li junubu baara kɛla be, wala junubu baara tu bulu, mais le ta le yiri ta di. Ili ni Ala tɛ. I di ɲani i la junubu ko la. Wala, i di hami i la junubu ko la ko ɲani. Mais kana fo ko do i junubu kɛlɛ, ko i fana junubu kɛlɛ. C'est ça. Ni do ka juman ke molu la, illa juman ke molu ye. La yadurrukum man dalla. Aha, idha. Idha ihtadaytum. Ihtadaytum. C'est ça. Aha. Moolu la fili tini i tɔɔrɔ la de, mais condition ni tini. C'est ça. Bon, an nin karan an be ɲumaya kɛ. Inshallah. Ɲumaya mun si ba kɛ mun ye, be o kɛ. Mo fɛɛrɛ ba kɛ mun ye, be o kɛ. Julali hinna moolu la, mansali hinna ɲoolu la. An silama gansan fana, an ni kɛlɛ ban an ni ɲɔgɔn tɛ, an ni programme ma ta sunkaro min kɔnɔ. Mun si saraka bara, o saraka bo moolu ye. A lu nafa sɔrɔ. Mun si kurana karan kɛ, o kurana karan kɛ, o fandi o nafa sɔrɔ. Mun si waazu kɛlɛ, ko an nakara moolu ya ka ɲaamin na, o fana waazu kan ka kɛ, o fandi o nafa sɔrɔ. Société kɔnɔ, mɔgɔ si tɛ place tɛ mɔgɔ min na. Bɛɛ y'i lo i ka place min na, bɛɛ y'i baara ɲini Ala tema la. I y'a kɛ ikhlasu kɔnɔ, Ala da baara i ta k'a d'i ma. An ye Ala taala subhanahu wa taala, sunkaro ni Ala ka min latigɛ an ma, Ala ma sun dila an ma, k'a nɔgɔya an ye, k'a harijiya n'a fanga di an ma, k'a k'an ye kunnadiya di, k'an bɛ kan hɔrɔnya, k'an bɔ jahannama dun ma, k'an kɛ alijana dun di. Qad qultu ma qultu. Shukran, jazakallah khairan. Ustaz, fili ɲɛ bi no kula mɛ, ma musulmiya diinɛ, i sɔnna wala hana ba ma vendredi, vendredi ma partir de 17 heures, wala n ka kɛ Ustaz Abdallah Kabara, fatan fira du fatan ngolira, 102.9 ra. Ngal kini kuma tila fanyi, comme wakati barje kilonde, wakati fulana nu fa wulu wumbe, minute fulana betna fa wulu wumbe, uma wakati hali, inshallah subhanahu wa ta'ala, ustaz wumi sima sima muslimi be tu kiyama, anu ko do wura ba wumbe, umma ila du bangibe, anu muslimi be, ko ko na hanna, kala kana ko ba. Inshallah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe ɗon ngeli ka Fotten Gollen ngo wonɗen, haray non Fotten Gollen, ko fotten gollen diina kan, fotten gollen moƴƴereeji ɗin, haray jamaa hiɗen ɗon tora etagol wallito oo ɗoo radio, ɓayru radio on no walliti on e diina kan, hara on adday publicitéji mon ɗin ka radio, on du'anto radio on, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala, golle ɓe fuɗɗi ɗoo ɗen, yo Allah newnu gasa e jam, yo Allah moƴƴina en, waɗana en barke e golle ɗen, jaɓana en dewe ɗen, haray ka du'antoɗon ɗon hoore mon, du'anoɗon kadi Fotten Gollen, yo Allah on waɗu barke e radio on, yo Allah on ɓeydu ɓe wallude, yo Allah on ɓeydu ɓe avansude. Ɓe holli en ko en fottu gollen, hande en fotti ɗoo en tato en waajike, haray tigi tigi o woni fotten gollen tigiri, yo Allah on jaɓan en dewe ɗen, yo Allah on moƴƴinan en, haray ko musiɗɗo mon on, Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraaɗo Bañal Technologie Service, haray numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Ko tooli moɗon ka Bañal Technologie Service, haray miɗo wiya on, tafaddal ya ustaz. Alhamdulillah, amra Ala tanu masa min ka bi wati fana ti amma. An na ka kalma kan fila min fo, silamani, Ala kan bi na fa fendi. Sungaru fana ka an sere kenda ko Ala mo kela, Ala man na batu min Ala, do min Ala ma barakala. Ala ma wala nya fi ya Rabbi, Ala ma wala do min barakala. Mun Islam Ala sila silamal ma, Ala ma barakala. Amra silamal fana be kili, mun be si mun na be o kela do me. Sari si avance la nya min kan. Ala ya na batu be la mina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قد قلت ما قلت وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam. Ila numéro. Oh, na numéro le min de, 626 55 03 53, six cent 666 58 93 17. 626 55 03 53, 666 58 93 17. Idrissa Sissoko. Inshallah. Mbaro mo ustazi fura me inshallah. Umba jeli no hanna baadi ya ko inshallah subhanahu wa ta'ala. Radio Fotten Gollen sambi ko no ko mo hatbete inshallah subhanahu wa ta'ala, mo bili ngol sama kifanira, mo bili kullu amin wa antum bi khairin. Amin. Iso wal bi na fa wa. Inshallah. Dum dum ma khair bi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.